ཀ་ས་ཇུ། ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཏང་འདི་བར་དོའི་ད་ཡང་ཞག་དང་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ཞུ་ཅེས་མ་སོང་། ད་ཨིན་ནའང་ད་ཏན་ཏན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཡང་དུས་ཚོད་ཅིག་ཡང་ཙ་པིག་འདལ་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་ངས་གཞུང་གཞུང་ང་ཞུ་ཅེས་ཟེར་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཨིན། ད་སྐྱོད་པ་སང་ད་དེ་ཡག་གི་ཏེ་ནེ་འཕྲོས་ཐུག་ག་མཛད་དེ། ད་དེ་ཡག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་འཕྲོས་ལ་ཏེ་ནེ་ཙམ་ཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། ད་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ཞི་བ་42། ཏེ་ནེ་ཁྲག་འཐུང་58་ཞུས་ཏེ། ཏེ་ནེ་58་སྡོམ་ཞུས་པ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དམ་པ་རིགས་བརྒྱ་ཞུས་ཏེ། ཏེ་ནེ་རིགས་བརྒྱའོ། འོ་ད་ཏེ་ང་ཏང་དམ་པ་རིགས་བརྒྱའོ། ད་ཨི་ཟུག་ག་ང་ཏང་ཐུགས་བསམ་ཅིག་སལ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ལུས་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ལྟོས་ཞུ་ནོག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ཀུན་མཁྱེན་མི་ཕམ་རིན་པོ་ཆེ་ལྟོས་གསུང་ང་མཛད་འདུག་པ། ང་ཏང་ཏེ་ནེ་དག་སའི་གཟུགས་པོ་ང་ཏང་ང་ཏིའི་གཟུགས་པོ་གང་པོ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀླད་པ་དུང་ཁང་གི་འཁོར་ལོ་ནེ་བཏང་སྟེ་ཏེ་ནེ་རྐང་མཐིལ་ཚུགས་པ། ཏེ་ནེ་ཞི་བ་དང་ལྷ་ཡི་ཏེ་ནེ་ང་ཏིའི་ལུས་པོ་ཁོ་རང་ཨིན་མོལ་འདུག་ག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་སྐེད་པ་ནེ་ཏེ་ནེ་གྱེན་པོ་ཚང་མ་ཞི་བའི་ལྷ་ཚོགས་གྲུབ་པད་མོལ་ཏེ། ཏེ་ནེ་སྐེད་པ་ནེ་ཐུར་པོ་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་ཁྲོའི་ལྷ་ཚོགས་གྲུབ་པད་མོལ་ཏེ། ད་ཏེ་ཟུག་ག་ཞུ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་བདེན་པ་ང་ཏང་ཨིན་ནའང་ཨིན་ཏིག་འདུག་པ། ཅི་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་གསང་སྔགས་ཀྱི་ནང་ང་ཕེབས་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་ཉམས་ལེན་ནི་ནང་ཕེབས་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་གསང་སྔགས་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་ན་ནི་འོ་ད་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་དག་ས་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་གང་པོ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དམ་པ་རིགས་བརྒྱའི་ལྷ་ཚོགས་ཚང་སྟེ་ཡོད་མོལ་ཏེ། ཏེ་དག་ས་ང་ཏང་བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་ཆེན་མོའི་ཏེ་ནེ་གཏེར་སྟོན་ཀརྨ་གླིང་པའི་ཏེ་ནེ་བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་ལེ་ཅིག་གི་ནང་མོལ་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ཀླད་པའི་དུང་ཁང་བཞིན་གྱི་ནང་ཏེ་ནེ་མིག་གི་དུང་ཁང་རྣ་བའི་དུང་ཁང་ཏེ་ནེ་སྣའི་དུང་ཁང་ལྕེའི་དུང་ཁང་ལུས་ཀྱི་དུང་ཁང་ཏེ་ནེ་དཔུང་པོ་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྩིབ་མ་དང་ཏེ་ནེ་རྒྱབ་ལོགས་དང་རྩིབ་མ་གཡས་གཡོན་དང་ཏེ་ནེ་བྱང་ཁོག་དང་ ཏེ་ནེ་ལྟེ་བ་དང་ཏེ་ནེ་གསང་གནས་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པིག་མོ་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལོང་བ་ཏེ་ང་ཏང་རྐང་པའི་ལོང་བུར་དང་ཏེ་ནེ་རྐང་པ་དང་ད་ཚང་མའི་ནང་ང་ཏ་འོ་ཟུག་ག་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་གང་པོ་ཁོ་རང་ཏེ་ནེ་དམ་པ་རིགས་བརྒྱའི་ལྷ་ཨིན་མོལ་ཏེ། ད་ཏེ་ནེ་བདེན་པ་ཨིན་ཏིག་འདུག་ག། ཀ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཐོག་མའི་རང་རིག་པའི་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ངོ་བོར་དག་ཆ་ན་འོ་ད་བདེན་པའི་ཏེ་ཨིན་མོལ་ལ་ནོག། འོ་ད་ཏེ་ནེ་མ་དག་པའི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལུས་ཤ་ཁྲག་གི་ཕུང་པོ་རུལ་བ་རུལ་ཆོག་ཆོག་ཞིག་ཆོག་ཆོག་དྲི་མ་འགྲོ་ཆོག་ཆོག། འོ་ད་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ཁོ་རང་ང་ཏང་མི་གཙང་བའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྐྱལ་པ་མི་གཙང་བའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་རྐྱལ་ལུས་ཙོགས་པོ་ཏེ་ནེ་མི་གཙང་རྫས་35་དང་37་དང་ཏེ་ཟུག་གང་ཀ་ནེ་ང་ཏང་ཅིག་ཨིན་ཀྱག། འོ་ད་གཙང་ན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རང་གི་ལུས་ཏེ་རྒྱལ་བའི་སྐུ་མོལ་ཏེ་ཏེ་ཟུག་གང་གསུང་ཅེས་སང་ཡོད་ཏེ་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་འོ་ད་འོ་ཏེ་བོའི་ཞག་ཏེ་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་གང་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དམ་པ་རིགས་བརྒྱའི་ལྷ་ཚོགས་ཏེ་ཟུག་ཚང་མཛད་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ནོག། ད་ཏེ་བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བར་དོའི་ཏེ་ནེ་གཏེར་དང་གཞུང་ཚང་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་གཏེར་གཞུང་ཚང་མའི་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་རྟོགས་པ་མངོན་དུ་ཕེབས་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ང་ཏང་ནམ་མཁའ་ལ་འཕུར་ཆོག་ཆོག་ས་ལ་འཛུལ་ཆོག་ཆོག་བྲག་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕར་ལྟ་ཚུར་ལྟ་ཅོ་ཅུག་ག་འོ་ཏེ་བླ་མ་རྣམ་པ་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་ཁོ་རང་ ཐོག་མའི་རང་རིག་པའི་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ངོ་བོར་འོ་གྱུར་ར་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཅང་ཁོ་ཐོགས་པ་མེད་ཁན་སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ནེ་གསུང་ང་མཛད་ཁན་ནང་བཞིན་ཞིག་འོ་ཏོ་ཡོད་ཏེ་ནོག་མོལ་ལ་ནོག། ད་ང་ཏང་ཨིན་ན་ཉེ་ཞ་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་ཐུགས་བདེན་ཤེས་ནང་མ་ཤེས་ནང་ཁོ་ཆགས་པའི་ནང་ནེ་ཡོད་ཏེ་ནོག། འོ་ད་ཐུགས་བདེན་ཤེས་ན་ནི་རྒྱལ་ལ་དང་རབ་ཨིན་ནོག། མ་ཤེས་ན་ནི་ཏེ་ནེ་རང་རང་ང་སྐྱོན་དང་ཏེ་ནེ་ཏེའོ་མ་ནེ་ཅང་མེད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ཏེའོ་ནང་བཞིན་ཞིག་ཏེ་ནེ་རང་ཅི་མ་ཅི་བཞིན་ཅིག་སོ་སོའི་བརྩོན་འགྲུས་བཅོས་ཏེ་བརྩོན་འགྲུས་བཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ཁ་ཤས་ཆོས་འབུལ་བ་ཙོགས་མེན་པ་ལག་ལེན་གསེར་གྱི་ཐིགས་པའི་ཁེ་ཏོག་ག་སྐྱ་ལ་མཛད་དེ་ཙམ་ཞིག་མཁྱེན་ནེ་ཡོད་ན་ཡང་ཏེ་མཁྱེན་ མཁྱེན་མཁན་པོ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་དུ་མ་ཆ། འདོད་ཆགས་ཀྱི་དབང་དུ་མ་ཆ། ང་རྒྱལ་གྱི་དབང་དུ་མ་ཆ། ཞེ་སྡང་གི་དབང་དུ་མ་ཆ་ཧ་ལ་ལེ། ད་ང་ཏང་མཁྱེན་མཁན་མཁྱེན་མཁན་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཤེས་པའི་ང་རྒྱལ་ཙོགས་ཤིག་ཡོང་བ་ཀྱག་པ་ལ། ཧ་ལ་ཏེ་ང་རྒྱལ་གྱི་དབང་དུ་ཆ་ན་ཁོ་ཆོས་པོ་དང་པོ་ནེ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ང་ཏང་གསུང་ང་མཛད་ཟ་ནེ་ཅི་བྱེད་ཀྱག་ཟེར་ན་གསུང་ང་མཛད་ཟ་ནེ་ཁོ་མ་ནེ་ང་རྒྱལ་གྱི་དབང་དུ་སོང་ཚར་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གཞི་ཙོགས་པོ་རྩ་བ་ཙོགས་པོ་བདེན་པའི་འགྲིག་ག་མེད་ཀྱག་ལ། ཏེ་ནེ་ཡང་ཕྱག་དཔེ་མང་པོ་མཁྱེན་མཁན་གུན་ནི་ནི་གཅིག་དང་གཅིག་ཡ་ཏེ་ནེ་ཟུར་ཟ་ཙོགས་མཛད་ཅེས་ཏེ་བོའང་ཡང་མ་འགྲིག་ག་ཨིན་ཀྱག་ལེ། ད་ཅི་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ག་མཁྱེན་མཁན་བོ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ང་ཏང་སོ་སོ་རང་རང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རིག་པའི་ངོ་བོ་སྐྱལ་ལ་མཛད་དེ། རིག་པའི་ངོས་ཀ་ང་ཏང་པ་སྟེ་ཀ་གཞོན་ན་ཙོགས་ལ་རང་གི་རིག་པའི་ངོས་ཀ་རང་གི་སེམས་རྒྱུད་པོ་བཀལ་ལ་མཛད་དེ། རང་རང་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་པ་ཐོས་པ་དང་སྒོམ་པ་དང་ཤེས་རབ། ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་གྱི་ཤེས་རབ་དང་ཡ་མ་བྲལ་ལ་མཛད་དེ། འོ་ད་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་བར་དོའི་ཕྱག་དཔེ་ཚང་མ་གཟིགས་ཀ་མཛད་དེ། ཏེ་ནེ་སོ་སོའི་སེམས་རྒྱུད་དེ་ཁེ་ཏོག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བཀལ་དགོས་ཤེས་པོ་ནི་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་ཨིན་ནོག་ཞུ་ཅེས་ཨིན་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ད་ཏེ་ཡང་ནེ་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཏང་བཞི་པ་སྲིད་པ་ལས་ཀྱི་བར་དོ་ནོག་པ་ཏེ་ད་ཡོད་ནང་མེད་ནང་ད་ལས་ཀྱི་བར་དོ་ཞུ་མཁན་བོ། འོ་ད་སྲིད་པ་དང་བཞི་པ་སྲིད་པ་ལས་ཀྱི་བར་དོ་ད་ང་ཏང་ཨེ་ན་སྲིད་པའི་དོན་དག་དང་བར་དོའི་དོན་དག་དང་ཏེ་ཚང་མ་ཡང་ཞུ་དགོས་མ་ཆོག་ཧ་ལ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ལ་མ་ནི་པ་ཁོ་རང་ལན་ཕོག་100 200་ང་ཏང་ཞུ་ཚར་ཏེ་ཀྱང་། འོ་ད་སྲིད་པ་ལས་ཀྱི་བར་དོ་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཡང་གདམས་ངག་ཅིག་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། དཔེར་ན་ཆུ་ཁ་ཆད་པ་ལ་བ་གསར་དུ་འཛུགས་པ་ལྟ་བུའི་གདམས་ངག་མོལ་ལ་ནོག་ལེ། ད་ང་ཏང་ཆུ་ཁ་ཟེར་ཅིག་ནང་ཏེ་འོ་ཞིག་ནེ་ང་ཏང་ད་ངན་མ་ད་དག་ས་ད་ང་ཏང་མེད་ཀྱག་པ་ཏེ་མ་ནི་ཆུ་ཡི་ཟུ་བ་རན་ཏེ་ཁྱོང་ཟ་ནེ་ང་ཏང་ཆུའི་སྐ་ཧ་ལ་སྐེ་ན་ཏེ་ནེ་བ་བཙུགས་ཏེ་ཡོང་ནོག་པ་ལེ། བ་ཏོ་བ་ཏོ་ང་ཏང་བ་ཡོང་ནོག་པ་ལེ། ད་བ་ཏོ་གཞུང་གི་ནི་ཆག་ཆ་ན་ཆུ་གཞུང་ནི་མེད་མཁན་ཚོ་ཏེ་ང་ཏང་ཞིང་ག་ཆུ་ལེབ་ཆེ་མེད་ནོག །ཡང་ང་ཏང་སྔོན་མ་དག་ས་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ལུང་པ་མང་པོའི་ནང་མ་ནི་བྲག་ཀུན་ཡང་ནི་ཏེ་ནེ་བ་བཙུགས་ཏེ་བ་ཏོ་བཙུགས་ཏེ་ལྕང་མ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་གདུང་མ་ཙོགས་ཀུན་ལ་བ་ཏོ་བྲུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཡང་ནི་བ་ཏོ་ཡང་ནི་ཆུ་གཅིག་དང་ གཅིག་རན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ས་ཞིང་ས་སྐྱ་ཀུན་པ་དང་ཁྱོང་ནོག་པ་ལེ། གཞུང་པ་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བ་འོ་ཆད་ཆ་ན་བ་ཏོ་ཏེ་གཞུང་གི་ནི་ཆག་ཆ་ན་ཡང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་བ་ཏོ་ཐུད་དགོས་པ་འོ་ན་ཙོགས་ལ་ཞུ་ནོག་ད་ལེ། ཆུའི་སྐ་ཁོ་རང་ནོག་ད་སྐ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་ག་ཁྱོང་བ་ཅིག་ནང་སྐེ་ཀ་ཆུའི་སྐེ་ཀ་ང་ཏང་བ་ཏོ་ཡང་ནི་ཆུ་ཁྱོང་བ་ཅིག་ན་བ་འོ་བ་ཏོ་ང་ཏང་ཆག་སོང་དོན་ན་འོ་ཏེ་ཆག་མཁན་བོ་ཡང་ཐུད་པ་ལྟ་བུའི་གདམས་ངག་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། ཆུ་ཁ་ཆད་པ་ལ་བ་གསར་དུ་འཛུགས་པ་ཡང་ཡང་བསྐྱར་ཡང་ང་ཏང་ཟེར་ན་དུ་བ་ར་ཨ་གེན་ཧ་ལ་ལེ། ཡང་ང་ཏང་གསར་དུ་འཛུགས་པ་ལྟ་བུའི་གདམས་ངག་མོལ་ཏེ་གདམས་ངག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ད་པ་ཏེ་ནེ་ཅི་མོལ་ལ་ནོག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་བླ་མའི་ཞལ་གྱི་ཞལ་རྒྱུན་འཁྲུལ་པ་མེད་པའོ། དྲི་མ་དང་མ་ནེ་མ་འདྲེས་ཀ་བོ། ཀ་ཟུག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨིང་ལིཤ་ཀུན་ན་Holy Instruction ཞུ་ཅེན་པ་ལེ་གདམས་ངག་འོ་ཏེ་བོའང་ཏེ་ནེ་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག། སྔོན་བྱུང་སྲིད་པའི་ཤ་གཟུགས་ཅན། དབང་པོ་ཀུན་ཚང་ཐོགས་མེད་རྒྱུ། ལས་ཀྱི་རྫུ་འཕྲུལ་ཤུགས་དང་ལྡན། རིགས་མཐུན་ལྷ་མིག་དག་པར་མཐོང་མོལ་ལ་ཙོགས་ལ། འོ་ད་ཏེ་ཅི་མོལ་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ད་འི་སྲིད་པ་ལས་ཀྱི་བར་དོའི་ནང་ཏེ་ནེ་སྔོན་ཟེར་མཁན་བོ་ང་ཏང་སྔོན་མ་སྔོན་བྱུང་ཟེར་ཙོགས་ན་ཏེ་ནེ་སྔོན་ཟེར་མཁན་བོ་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ཀྱག་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བར་སྲིད་ལ་བར་སྲིད་དེ་ན་བར་དོའི་སྲིད་པའི་ན་བར་སྲིད་དེ་ན་ང་ཏང་ནས་ཀ་ནེ་སེམས་ཅན་ ཀུན་ནི་མོལ་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་སྔོན་ལ་རང་བཞིན་གྱི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐྱེ་གནས་ཀྱི་སྐྱེ་གནས་སི་སྐབས་སུ་ཏེ་ནེ་ལུས་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཧ་ལ་ལེ། ཧ་ལ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་ཁ་མིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྣ་ཁུང་སོགས་ཏེ་ནེ་དབང་པོ་ཚང་མ་པ་ཆ་ཚང་ང་ཏང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཚང་སྟེ་ཡོང་ནོག་ཟེར་ནོག། ཧ་ལ་ཚང་སྟེ་ཡོད་ད་ཅིག་དང་འོ་ད་ཏེ་ཟ་ནེ་ང་ཏང་ཤ་ཁྲག་ལ་ད་འོ་ཏེ་ཟ་ནེ་ང་ཏང་ཤ་ཁྲག་ག་གྲུབ་སྟེ་ཡོང་ནོག་པ། ཨིན་ན་ཡང་ད་བར་དོའི་ཏེ་ནེ་བར་སྲིད་དེ་ན་འོ་ད་ཤ་དང་ཁྲག་ག་ཏེ་གྲུབ་སྟེ་ཡོང་ང་མ་ནོག་ཧེ་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། ད་མ་གྲུབ་པ་སང་འོ་ཏེ་ཟ་ནེ་ང་ཏང་བག་ཆགས་ཀྱི་ཡིད་ལུས་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཁུར་དགོས་ཟེར་ནོག་ལེ། བག་ཆགས། ང་ལ་ལེ་བག་ཆགས། བག་ཆགས་ཞུ་མཁན་བོ་ད་ཡང་ངས་དེ་ཡང་མང་པོ་ཞུས་ཡང་ང་ད་ལྡབ་དགོས་མེད་མཁན་ཅོ། བག་ཆགས་ཞུ་མཁན་བོ་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་ད་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་གྱི་ཁོའི་ཁེ་ཏོག་ག་ཁད་ང་ཏང་བཟང་ངན་ཚང་མ་ཁུར་མཁན་ད་ལེ་རྣམ་ཤེས་སི་ཁེ་ཏོག་ག་བག་ཆགས་ག་ ཏེ་ནེ་བག་ཆགས་ག་ལུས་མཁན་ནི་ཡིད་ལུས་ཟེར་ཏེ་ད་ང་ད་བག་ཆགས་ཞུ་མཁན་བོ་ཏེ་ནེ་ཨིང་ལིཤ་མཁྱེན་མཁན་ཀུན་ལ་predisposition ཞུ་ན་ཡ་habitual tendency ཞུ་ན་འོ་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཏེ་ནེ་བག་ཆགས་ག་ཡིད་དེ་ལུས་སི་ཁེ་ཏོག་ག་ཀྲོང་ངེ་ཙོགས་ཤིག་ག་ང་ཏང་མ་ནི་པད་ཁོ་རང་ཧ་ལ་ལེ། ཀྲོང་ངེ་ཙོགས་ཤིག་ག་ལ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཉིད་འོད་གསལ་བར་དོ་གསུམ་པ་ཧ་ལ། ཆོས་ཉིད་འོད་གསལ་ཡང་ནི་ཏེ་ནེ་བར་དོ་གསུམ་པ་ད་གསུམ་པ་དང་ཏེ་ནེ་ཤིན་པའི་ཞག་གསུམ་པ་ལ། འོ་ད་ཤིན་པའི་ཞག་གསུམ་པ་ཞུ་བ་ཅིག་ནང་ཧ་ལ། ཤིན་པའི་ཞག་གསུམ་པ་ལ་ཏེ་ང་ཏང་ཅི་ཡོད་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ཏེ་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྔོན་བྱུང་སྲིད་པའི་ཤ་གཟུགས་ཅན་ཞུ་མཁན་བོ་འོ་ཟུག་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལྷང་ང་ནོག་མ་ནོག་ལྷང་ང་ནོག་ང་ཏང་ཏེ་ལེ། ད་གསོན་པོའི་དུས་སུ་མིག་ལོང་བ་ཡོད་ནང་། རྒྱག་ང་ཏང་ང་ལ་ཞུས། གསོན་པའི་དུས་སུ་ང་ཏང་མིག་ཞ་ང་ཏང་ཞར་ཏེ་ཡོད་ནང་། ཏེ་རྣ་བ་འོན་པ་ཡོད་ནང་། ཡ་ཡན་ལག་ཚང་མ་ང་ཏང་ཞབས་ཕྱག་ཚང་མ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ཅི་ཡོད་ན་ད་ཞ་ཏེ་ཡོད་ན་ཧ་ལ་ཡ་ཆག་སྟེ་ཡོད་ན་ཡ་འགྲུལ་ཉན་ན་མེད་ན་ཏེ་བར་དོའི་སྐབས་སུ་ཏེ་ནེ་མིག་གི་རྣམ་ཤེས་ཀྱི་མཐོང་ང་མཐོང་སྟེ་པ་གསལ་པོ། དེ་ནས་རྣ་བའི་རྣམ་ཤེས་ཀྱི་ང་ཏང་ཅིག་ཐོས་མཁན་པོ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཧ་གོ་ཅེས། འོ་དེ་མོལ་ཏེ་ནོག་ད་སྔོན་ཟེར་ཅེས་དོན་དག་པོ་ལོ་ཧ་ལ། ད་འབྱུང་ཟེར་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་མ་འོངས་པ་ནི། ཧ་ལ་ད་འབྱུང་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་པ། འབྱུང་འགྱུར་ཧ་ལ་མ་འོངས་པ་ནི་ཅི་འབྱུང་ཅེས་ཡོད་འགྱུར་ཅེས་ཡོད། དེ་ནས་རིགས་དྲུག་ཡ་ལྷ་མི་ལྷ་མ་ཡིན་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་གང་བོ་ཞིག་ཡ་སྐྱེ་ནའང་། དེ་ནས་སྐྱེ་ན་སེ་ལུས་པོ་ལུས་ཧ་ལ་གང་བོ་ང་ད་ཤ་ཁྲག་གི་ཕུང་པོ་ཡོད་པ་བཞིན་དུ་བར་སྲིད་དེ་ནའང་ཧ་ལ་བར་སྲིད་འོ་དེ་བར་སྲིད་པ་རྣམས་ཀྱང་དེ་ནས་ལས་ཀྱིས་དེ་ནས་ང་ད་འགྲུབ་པའི་ནོ་ལོག་གོ་ད་ལས་ཀྱིས་གྲུབ་པའི་དེ་ནས་དབང་པོ་ཚང་མ་པ་ཚང་སྟེ། འོ་ལ་ཚང་སྟེ་དེ་མ་ཚད་ང་ད་ཟག་བཅས་སེ་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཨ་ལ་ཅི་ག་ལེ་ཟག་བཅས་སེ་དེ་ནས་ལྷའི་མིག་ཡོད་ནོག་ད་ལེ། ཟག་བཅས་སེ་ལྷའི་མིག་ད་ཡིན་ན་ཟག་བཅས་སེ་ལྷའི་མིག་ཟེར་ན་ག་ཏོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་འོ་ད་ཟག་མེད་ནི་དེ་ནས་ང་ད་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ད་སངས་རྒྱས་ས་ཕེབས་མཁན་པོ་ཚང་མ་དེ་ནས་ཟག་མེད་ཀྱི་ལྷའི་མིག་གི་མངོན་ཤེས་ཡོད་ནོག་ང་ད་ང་ཟག་བཅས་ཀྱི་ད་རུང་བར་དོ་ན་ཡོད་མཁན་ལ་ཟག་བཅས་ཀྱི་དེ་ནས་དྲི་མ་དང་ད་རུང་སྒྲིབ་པའི་སྐྱོན་ནས་གོས་མཁན་ནི་དྲི་མའི་སྐྱོན་ནས་གོས་མཁན་ནི་དེ་མིག་གི་མངོན་ཤེས་ཙ་པིག་རིག་ཡོང་ཨེ་མོལ་འདུག་ག་ལེ་ཁོང་ལ། འོ་དེ་བར་དོ་པའོ་ལ། འོ་ད་དེའང་དེ་ནས་སྔོན་ལ་ང་ད་གསོན་པའི་དུས་སུ་ཤའི་གཟུགས་ཅན་ཧ་ལ་ཤ་གཟུགས་ཅན་ཟེར་ན་ང་ལ་ང་ད་གསོན་པའི་དུས་ལ་ཤའི་གཟུགས་ཅན་ནི་རོགས་པ་ཤ་ཁྲག་གི་ཕུང་པོའི་གཟུགས་ཅན་ང་ད་ཡོད་ད་ནང་བཞིན་དུ། དེ་ནས་བྱེད་ལས་ཅོ་ཀ་ནས་ལས་ཚང་མ་དེ་ནས་དབང་པོ་ཚང་མ་ཚང་སྟེ་ཨ་ལ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཚང་ཨེ་མ་ཚད་དེ་ནས་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་འོ་ད་ཁོ་ང་ཏང་གསོན་པའི་དུས་སུ་ལས་ཀ་ཟུག་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད། དེ་སང་སྐྱེ་བ་སྔོན་མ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 འི་ལས་ཀ་ཟུག་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད། དེ་ལས་ཀྱི་དབང་གིས་ཐོགས་པ་མེད་པར་ཧ་ལ་ཕྱོགས་ཀུན་ཏུ་པ་རྒྱུག་ག་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག་རྒྱུག་ག་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག་པ་དེ་ཡང་ང་ཏང་མ་ནེ་ཁོ་རང་ དེ་ནས་ལས་ཀྱི་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་ཤུགས་དང་ལྡན་ཏེ་ཨ་ལ་ལས་ཀྱི་རྫུ་འཕྲུལ་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་དག་ས་ངས་ང་ལ་ཞུ་མཁན་པོ་དེ་ནས་ཟག་བཅས་ཀྱི་ལྷའི་མིག་གི་མངོན་ཤེས་རྫུ་འཕྲུལ་ཙ་པིག་ཞིག་ཡོད་པ་འོ་དེ་ཤུགས་དང་ལྡན་མཁན་པའི་དབང་གིས་དེ་ནས་ང་ཏང་བར་སྲིད་ཨ་ལ་བར་སྲིད་པ་དེ་ནས་རང་ཀ་རིགས་མཐུན་ནེད་དཔེར་ན་དམྱལ་བ་སྐྱེ་ཅེས་སི་རིགས་ཤིག་མཐུན་ནེད་ན་ཧ་ལ་ལེ། འོ་དེ་དེ་ནས་ཡ་ཡི་དྭགས་སྐྱེ་ཅེས་སི་རིགས་ང་ཏང་རིགས་ཤིག་མཐུན་ནེད་ན་ཡ་ལྷ་སྐྱེ་ཅེས་ཡ་ལྷ་མ་ཡིན་ཡ་མི་སྐྱེ་ཅེས་ཡ་འགྲོ་བ་དྲུག་ག་ཀ་རུ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ང་ཏང་ཅིག་ལྷའི་མིག་ཅིག་ཡོད་ན་འོ་ད་དེ་ན་ནང་བཞིན་དེ་མ་ནེ་མཐོང་བ་མེད་མི་འདུག་ལ། དཔེར་ན་ང་ཏང་དམྱལ་བ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ལྷའི་མིག་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་དག་པོ་མཐོང་ཡོད་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡི་དྭགས་ཕྱོགས་ག་མ་ནེ་ཆ་མེད་ཀྱག་ལེ། ཡི་དྭགས་ཕྱོགས་ག་སྐྱེ་ཅེས་སི་ལྷའི་མིག་ཅིག་ང་ཏང་འོ་དེ་བ་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ནོག་ལ་རིགས་མཐུན་པ་ཟེར་ཏེ་ཡི་དྭགས་ཕྱོགས་ག་ང་ཏང་སྐྱེ་ཅེས་སི་ལས་ཤིག་བསགས་ཏོག་ན་དམྱལ་བའི་ང་ཏང་རིགས་ང་ཏང་མཐོང་བ་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་ན་ནང་བཞིན་མི་སྐྱེ་ཅེས་ན་ལྷ་མ་ཡིན་མཐོང་བ་མེད། ལྷ་མ་ཡིན་ན་དམྱལ་བ་མཐོང་བ་མེད་ཀྱག་འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ལྷ་མིག་དག་པ་མཐོང་བ་ཡིན་ཟེར་ཏོག་འོ་ད་དེ་ཅི་ཕི་ཡ་ང་ཏང་མཐོང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་ཏང་རྒྱུ་མཚན་ནི་དེ་བ་ད་ང་ཏང་རི་ཟན་ཡོད་ཀྱག་རྒྱུ་མཚན་ཡོད་ཀྱག་ད་རྒྱུ་མཚན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་རྒྱུ་མཚན་གྱི་ཡ་དེ་བ་ང་ཏང་རྒྱུ་མཚན་ནི་དེ་ནས་དག་ས་མིག་ལྟ་བུ་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡ་ང་ཏང་དག་ས་རྒྱུ་མཚན་པོ་ཤ་ཁྲག་གི་ཧ་ལ་ལེ་ཤ་ཁྲག་གི་མིག་ལྟ་བུ་དེ་ནས་ཐོགས་ཅེས་མེད་པ་སང་ཧ་ལ་ལེ་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་མོལ་ལ་ནོག་ད། ད་ང་ཏང་དག་ས་ཤ་ཁྲག་དང་ལྡན་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་མིག་ང་ཏང་ལྟོས་ཨ་ཞུ་ཆོག་པ་ད་གཟུགས་པོ་ང་ཏང་པ་རགས་པ་ཡོད་ན་ཧ་ལ་དེ་ནས་དེ་ཟ་ནེ་ང་ཏང་ཐོགས་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་པ་ཡུལ་མ་ཐོགས་ཅེས་མེད་ཀྱག་ཟེར་ནོག་ཐོགས་མ་ཐོགས་ཅེས་མེད་ཀྱག་མོལ་ལ་ནོག་ཧ་ལ་ལ། དེ་ནས་ལྟ་བུ་དེ་ཟུག་ང་ཏང་ཐོགས་ཅེས་མེད་པ་དེ་ཟུག་ཡ་ང་ཏང་མཐོང་ང་ནོག་མོལ་ཟེར་ནོག་ལེ། དེ་མ་ཚད་ང་ཏང་ལྟོས་མོལ་འདུག་ག་ལེ། དག་ས་ང་ཏང་ཨི་འཛམ་བུ་གླིང་ག་ང་ཏང་ཡོད་ཟ་ནེ། དེ་ནས་ང་ཏང་ད་ཁོའི་དོན་དག་ག་ང་ཏང་ད་ཅིག་དགེ་བ་ཅོ་མཁན་ཡོད་འགྲོ་ཧ་ལ་ལེ། དགེ་བ་ཅོ་མཁན་ཡ་ཕྱག་དཔེ་ཙོགས་ཤིག་སྐྱོར་མཁན་ཡོད་འགྲོ། ཡ་ང་ཏང་ཅིག་གི་ཀ་ཟུག་ཞིག་ད་ང་ཏང་ཡོད་ན་ཁོ་ཨ་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་བཏབ་མཁན་ཡ་ཁོ་ཨ་ཅིག་ག་གཤིན་ཆོག་སལ་མཁན་ཙུག་ཡོད་ནའང་འོ་དེ་ཚིག་འབྲུ་རེ་རེའང་ཁོ་ཆད་ལྷག་ཤོར་བ། ཤོར་མཁན་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། འོ་དེ་ཚིག་འབྲུ་རེ་རེའང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཆད་པ་དང་ལྷག་པ་ཤོར་མཁན་འོ་ཡིན་པ་སང་འོ་དེ་བས་བཞག་སྟེ་འོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཁོའི་བསམ་མེད་ང་ཏང་ཨི་དག་ས་ང་ཏང་ཕྱག་དཔེ་སིལ་མཁན་ཡིན་འགྲོ་སྨོན་ལམ་བཏབ་མཁན་ཅི་ཡན་ཆད་དེ་ནས་ང་ཏང་གཤིན་པོའི་རྣམ་ཤེས་འོ་དེ་གཤིན་པོའི་དེ་ནས་རྣམ་ཤེས་ཀྱི་ཤེས་པའི་ཡིན་པ་སང་འོ་དེ་འོ་ན་ང་ཏང་པ་དག་ས་བདེན་པའི་ད་གཤིན་ཆོག་ཟ་ནེ་དེ་ནས་ང་ཏང་གཤིན་པོ་ལ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཟ་ནེ་བདེན་པའི་དེ་ནས་མ་གཟབ་གཟབ་མཛད་དགོས་སེད་མོལ་འདུག་བ། ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་ལྷ་མིག་འོ་དེ་ལྷ་མིག་ཁོ་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་ལྷ་མིག་ཡོད་ཀ་ནང་བཞིན་ཁོ་འོ་དེ་ང་ཏང་དག་ས་བདེ་བ་ཅན་ནི་སྨོན་ལམ་ཅིག་གི་སིལ་ལེ་ན་དེ་ན་ང་ཏང་ཚིག་ཆད་ལྷག་ཆད་ན་འོ་དེ་ཚིག་ཆད་ལྷག་ཆད་མཁན་ཚང་མ་ཁོ་ཧ་གོ་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། འོ་དེ་རྒྱུ་མཚན་དེ་བས་བཞག་སྟེ་ཁོ་མངོན་ཤེས་དང་རྫུ་འཕྲུལ་ད་ཡང་ང་ཏང་ལྟོས་ཞུ་ཆོག་པ། ད་མངོན་ཤེས་དང་རྫུ་འཕྲུལ་ཡོད་ན་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཡིན་པའི་ཁྱབ་པ་རེད། སངས་རྒྱས་ཡིན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར། སངས་རྒྱས་ཡིན་འོ་དེ་ཏོ་མི་ཁྱབ་མི་འདུག་རོགས། སངས་རྒྱས་ཡིན་དགོས་ས་མ་ནོག་ཟེར་ནོག་ལེ། ཅི་ཡིན་མི་དགོས་ས་མ་ནོག་ཟེར་ན། ད་དེ་ཟུག་རྫུ་འཕྲུལ་རིག་ནི་དག་ས་ང་ཏང་ཕྱི་རོལ་དྲང་སྲོང་ནང་དེ་བར་སྲིད་པ་ཕྱི་རོལ་པའི་དེ་ནི་དྲང་སྲོང་ཀུན་ལའང་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནི་ཁོང་སངས་རྒྱས་ཡིན་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་ཁོང་ལའང་ཡོད་ཀྱག་པ་ལེ། དེའོ་ནང་བཞིན་ཅིག་དེ་ནས་བར་སྲིད་པའི་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་གཤིན་འདྲེ་གདུག་པ་ཅན། དེ་ནས་ཁོང་ལའང་ཨ་ལ་དེ་འོ་བར་སྲིད་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་གཤིན་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་རྣམ་ཤེས་ཀུན་ལའང་དེ་ནས་ཟག་བཅས་ཀྱི་མངོན་ཤེས་ཕྲན་བུ་རེ་ཡོད་པ་སང་འོ་ཟག་བཅས་ཀྱི་དེ་ནས་མངོན་ཤེས་ཕྲན་བུ་རེ་ཡོད་དེ་ཀྱག། ཡིན་ན་ཡང་སྒྲིབ་པ་དང་བཅས་སྒྲིབ་གཉིས་དང་བཅས་པའི་ཕྱིར་རོ་མོལ་ཏེ་ཡོང་ཅན་པ་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ཤེས་སྒྲིབ་དང་ཉོན་སྒྲིབ་ཡོད་མཁན་ནི་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། ཤེས་སྒྲིབ་དང་ཉོན་སྒྲིབ་དག་མཁན་ནི་དེ་ནི་ང་ཏང་མངོན་ཤེས་ཅི་ཡ་མེད་ནོག། ཟག་བཅས་སི་མངོན་ཤེས་ཀའོ་དེ་ནི་ཤེས་སྒྲིབ་སྒྲིབ་གཉིས་དང་ལྡན་པའི་ཕྱིར་མོལ་ཏེ་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ད་སངས་རྒྱས་ལ་ནི་དེ་ནས་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཀུན་ལ་ནི་དེ་ནས་སྒྲིབ་གཉིས་བག་ཆགས་དང་བཅས་པ་སྤངས་ཏེ་དེ་ནས་ཟག་མེད་ཀྱི་མངོན་ཤེས་དང་རྫུ་འཕྲུལ་ཐོགས་མེད་དུ་དེ་ནས་ཁོང་ནི་ན་སངས་རྒྱས་ཀུན་ལ་ན་ལྡན་ཏེ་ཡོད་པ་སང་མོལ་ཏེ་ནོག། དཔེར་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་མདོའི་ནང་དུ་གསུངས་པ་མཛད་དང་། སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་རྫུ་འཕྲུལ་ཆེ། དགྲ་བཅོམ་ཐམས་ཅད་ཟག་པ་ཟད། མོལ་ཏེ་ང་ཏང་དེ་ཟུག་ཡོད་དེ་ནོག་ཨ་ལེ། འོ་ད་འོ་དེ་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཆོས་ཉིད་འོད་གསལ་གྱི་བར་དོ། དེ་ནི་བར་དོ་ཧ་ལ་ལེ། བར་དོ་དང་སྲིད་པ་ལས་ཀྱི་བར་དོའི་སྐབས་སེ་ནང་ང་དེ་ནི་ཡིད་ཀྱི་རྣམ་ཤེས་འོ་ད་འོ་ཡིད་འདི་བོ་ཨ་མའི་མངལ་ལ་མི་སླེབས། འོ་ལེ་ཨ་མའི་མངལ་ལ་དེ་ནི་ཨ་མའི་མངལ་ལ་ཐོགས་ས་ནོག་མ་གཏོགས་ཞུ་མཁན་པོ་རང་ཡང་ཨ་མ་ཧ་གོ་རྒྱུ་མེད་ཀྱག་ཧེ་ལེ། ད་རང་ཡང་ཨ་མའི་མངལ་ཟེར་ཀ་ཟུག་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ཨ་མའི་མངལ་ཞིག་ག་མི་སླེབས་ཧ་ལ་མི་སླེབས་པ། དེ་བར་དུ་དོན་ནི་ནོག་ལེ། སྐྱབས་ལེབ་པ་ཅིག་ན་དེ་ཀ་འགག་ས་མོལ་ཏོ། མའི་མངལ་ལ་འགག་ས་ནོག་མོལ་ཏོ་ནོག། དེ་ཀ་ཐུག་ག་ནོག་མོལ་ཏོ་ནོག། དེ་མ་གཏོགས་དེ་ནི་ཐུག་རྒྱུ་མེད་ཀྱག། ད་མའི་མངལ་ཞུ་མཁན་པོ་དག་ས་ང་ཏང་ཨ་མ་ལེ་མངལ་དང་དེ་ཟུག་ག་གོ་རྒྱུ་མེད་ཀྱག། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་ཧ་ལ་ལེ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ལྷ་མི་ལྷ་མ་ཡིན་གང་བ་དེ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་དེ་ནི་མའི་མངལ་དུ་དེ་ནི་མི་སླེབས་པ་ཡིན་ཅེས་པའི་དོན་དེ་ཟུག་ཤེས་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏོ། རྒྱུ་མཚན་ནི་དེ་ནི་ང་ཏང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནི་སྐྱེ་བ་ལེན་པའི་དུས་ད་རུང་མ་ར་ན་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག། ཅི་ཡ་མ་ར་ན་ནོག་ཟེར་ན་དཔེར་ན་སངས་རྒྱས་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སྟོང་ས་སངས་རྒྱས་པའི་གནས་བྱིན་རླབས་ཅན་དག་ས་ང་ཏང་ཀའོ་ཟེར་དུ་ལེ་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་ཞུ་བ་མི་རུ་བ་ལེ། འོ་དེ་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་དུ་དེ་ནས་ང་ཏང་སླེབ་པ་དེ་ཀ་ང་ཏང་ཐོག་ངེ་དེ་ཀ་ང་ཏང་ཐུག་ག་ནོག། དེ་ཀ་སླེབ་པ་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ལེ་ཧ་ལ་མི་སླེབ་ཟེར་ཅེས་པོའང་སྐབས་འདིར་དེ་ནས་ང་ཏང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་པོ་ནི་དེ་ནས་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་སྐལ་བཟང་སངས་རྒྱས་སྟོང་སངས་རྒྱས་པའི་གནས་ཡིན་པ་སང་དེ་བ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཐད་ཀར་དུ་ད་ཡིན་ན་ང་ཡང་ཀུན་མཁྱེན་འཇིགས་མེད་གླིང་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་དག་ས་ཁྲིད་དེ་ནས་ཡེ་ཤེས་བླ་མའི་བར་དོའི་ཁྲིད་ཞུ་མཁན་ཅིག་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནའང་ནི་དེ་ནས་ང་ཏང་དོན་གྱི་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་དང་གསང་བའི་དོན་གྱི་རྡོ་རྗེ་གདན་ཟེར་ཏེ་དེ་ཚོ་གཉིས་སྤེལ་མཛད་འདུག། ད་གསང་བའི་དོན་གྱི་རྡོ་རྗེ་གདན་ཞུ་མཁན་པོ་ཡིན་མོལ་མཁན་པོ་མོལ་འདུག། དེ་ཅི་ཡིན་ནོག། གསང་བའི་དོན་གྱི་རྡོ་རྗེ་གདན་ཅི་ཡ་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ན་སྟོང་པ་དང་གསལ་བའི་སྒྲིབ་གཡོགས། སྟོང་པ་དང་སྟོང་གསལ་ཧ་ལ་སྟོང་གསལ། དེ་ནས་སྒྲིབ་པའི་མ་ནས་མ་གོས་མཁན་སྒྲིབ་པ་དང་བྲལ་མཁན་ནི་དེ་ནས་རང་རིག་པའི་ཡེ་ཤེས་པོ་འགོ་བ་ནོག་ཧེ་མོལ་ཏེ་ནོག། ཐོག་མའི་རང་རིག་པའི་ཡེ་ཤེས་པོ་འོ་ད་དེ་ཀ་དེ་ནས་ང་ཏང་སླེབ་པ་མ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག། ཅི་ཡ་ལེ་ན་དེ་སླེབ་ཅེས་སི་ཁོའི་ལ་བསགས་ཏེ་མེད་དེ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག། ཡིན་ན་ཡང་ང་ཏང་དག་ས་དོན་གྱི་དེ་ནས་རྡོ་རྗེ་གདན་པོ་ནི་དེ་ནས་ང་ཏང་དག་ས་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་སངས་རྒྱས་པའི་གནས་ལ་ང་ཏང་ཞུ་ན་འགྲིག་སྟེ་ཡིན་ནོག་ཧེ་མོལ་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། འོ་ད་བར་དོ་འཁྱམས་པའི་དེ་ནས་གཤིན་པའི་རྣམ་ཤེས་དེ་ནས་གསང་བའམ་དེ་ནས་དོན་གྱི་དེ་ནས་རྡོ་རྗེ་གདན་ལ་མི་སླེབ་མོལ་ཏེ་དེ་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། གསང་བ་དོན་གྱི་ཡ་ནི་དེ་ནས་གདོད་མའི་རང་རིག་པའི་ཡེ་ཤེས་པོ་དེ་དེ་ནས་དག་ས་ང་ཏང་ཀུན་མཁྱེན་འཇིགས་མེད་གླིང་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་ཁྲིད་ཡེ་ཤེས་བླ་མའི་བར་དོའི་ཁྲིད་ཞུ་མཁན་ཅིག་ཡོད་ཀྱག། འོ་དེ་ན་དེ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་ད་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་འོ་ད་དེ་བས་བཞག་སྟེ་དེ་རིང་ན་དེ་ནས་སྐད་ཅིག་དེ་མ་ཐག་དེ་ནས་ས་འོ་ད་ང་ཏང་དག་ས་ཅི་ཙོགས་ལེ་ང་ཏང་འོ་དེ་ང་ཏི་སེམས་པོ་ཟེར་ནོག་པ་ལེ། དག་ས་ཅི་ཐོག་རིགས་དྲུག་གི་མའི་མངལ་ལ་དང་དེ་ནས་དོན་གྱི་རྡོ་རྗེ་གདན་གནས་གཉིས་ཀ་མ་གཏོགས་དེ་ནས་བག་ཆགས་ཀྱི་ཡིད་ལུས་དེ་ལས་ཀྱི་རླུང་གིས་དེ་ནས་དེད་དེ་ཧ་ལ་ལེ། དཔེར་ན་དེ་ནས་རིག་པ་རྟེན་མེད་པ་རིག་པ་རྟེན་ས་མེད་པ་སང་ཅེས་པོ་དེ་ནས་རླུང་གིས་ཁྱེར་བ་ལྟ་བུ་དེ་ནས་དབུགས་ཀྱི་རྟ་ལ་ཞོན་ཏེ་ཕེབས་ཟིན་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། ཡང་ཀ་ཟུག་ག་ཆ་ཆོད་ལང་ལོང་དུ་དེ་ནས་གཡོ་བཞིན་པད་འགྲོ་བ་དེ་ནས་ང་ཏང་རི་རབ་དང་ཁང་ཁྱིམ་དང་དེ་ནས་ང་ཏང་ར་བ་ཐམས་ཅད་དེ་ནས་སྐད་ཅིག་ག་དེ་ནས་ང་ཏང་ཟང་ཐལ་དུ་ཕར་ཐལ་ཚུར་ཐལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཆ་ཉན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལ་རྒྱུ་བའི་ལས་ཀྱིས་བསྒྲུབས་པའི་རྫུ་འཕྲུལ་ཡོད་ཀྱང་། འོ་ཏེ་ཙོགས་སེ་ང་ཏང་ལས་ཀ་དག་ས་ང་ཏང་མ་དག་པའི་ཙ་པིག་ལས་ཀྱི་རྫུ་འཕྲུལ་ཆུང་ངུ་འདྲིག་ཡོད་ཀྱང་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ལྟ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ཆར་བ་ལྟ་བུའི་ཏེ་ནེ་ཁང་པ་དང་ས་དང་རྡོ་དང་བྲག་དང་ཏེ་ཧྲན་ཏེ་ཧྲན་ཏེ་ང་ཏང་ཏེ་བའི་ཀ་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཏེ་ཀ་ང་ཏང་འགག་ས་ནོག་པ། འོ་ད་ཁོང་ལ་ཤ་ཁྲག་གི་ཕུང་པོ་གདོས་བཅས་ཤ་ཁྲག་གི་ཕུང་པོ་མེད་ཁན་བེ་བཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཁོ་རང་ཅི་བསམ་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཀ་ལེབ་བེད་མོལ་དུག་པ། དཔེར་ན་ང་ཏང་མི་ཞིག་དག་ས་ཡི་ཀ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ་ཙོགས་ཤིག་ན་ཁོ་ཨ་མི་རི་ཀ་ནིའུ་ཡོག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཀ་ཁོ་སྐད་ཅིག་མེད་ལ་ཏེ་རུ་ལེབ་ཆ་ནོག་ལེ། ཡང་ཏེ་ཀ་ནེ་ཁོ་པོད་ཏེ་ནེ་ཡང་པོ་ཆོག་ལེ། འོ་ཟུག་པ་ཡ་ནི་ལས་ཀྱི་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་ཏེ་ཟུག་པ་ཁོ་ཕར་ཐལ་ཚུར་ཐལ་ལ་ཏེ་ནེ་ད་ང་ཏང་ཨིན་ན་ནི་ཏེ་ནེ་འཇའ་སེ་ན་སོང་སྟེ་བི་ཟ་ཞུས་ཏེ་ཊི་ཀེཊ་བཅད་དེ་ཏེ་ཟུག་པ་མ་ནེ་ཆ་ཉན་ན་མ་ནོག་ལེ། ཁོ་ནི་ཏེ་ཡི་ཀ་ནེ་སེམས་འོ་ཏེ་ལས་ཀྱི་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་མ་ནེ་སེམས་མ་ནེ་ནི་བསམ་མ་ཚར་ཏེ་ཀ་ལེབ་བ་ནོག་མོ་ན། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་བས་ཏེ་ལས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་བསྒྲུབས་པའི་ཟག་བཅས་ཀྱི་མངོན་ཤེས་ཕྲ་མོ་རེ་ཡོད་ཕྲ་མོ་རེ་ཡང་ཡོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་གཞན་གྱི་གང་བསམ་པ་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དྲན་ཁན་ཐམས་ཅད་ཏེ་ནེ་བསམ་པ་ཙམ་གྱིས་ཧ་ལ་ང་ཏང་ཙ་པིག་བསམ་པ་ཙམ་གྱིས་མ་ནེ་ཁོ་རང་ཏེ་ན་མ་ལ་ཁོ་ཤེས་སེ་ཏེ་དུག་པ་ལེ། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་བཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་བཞག་སྟེ་དག་ས་ང་ཏང་གཉེན་ཚན་ཡོང་ཆོག་པ་ལ་ང་ཏང་གཉེན་དྲུང་མཛའ་བོ་ངེས་ཤེས་ཀུན་ཏེ་ནེ་ངུ་བ་ཐོང་བ་ཅིག་ཏེ་ནེ་རང་གིས་ཏེ་ནེ་ཅི་ཅོད་ཀྱག་ཟེར་ན་བོད་ནང་ཁོ་ཡ་ཁོ་ཀ་ནེ་ཚོར་ཁོའི་ཨ་བོ་ཕྱོགས་ནེ་ང་ཏང་བོད་ན་ ཏེ་ཚོར་ར་མེད་ཀྱག་པ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ན་ཏེ་ནེ་ཁོ་ནི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀུན་ཏེ་ནེ་བ་ཐོང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ངུ་བ་ཐོང་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཟ་དུས་རྒྱུན་ཁ་ཇི་དང་ཆོག་པ་ཏེ་སྐལ་ལ་ཆད་ཁན་དང་ཏེ་ནེ་གོས་ལག་ཚང་མ་མེད་ཁན་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མལ་ལི་སྟན་མལ་སྟན་ཚང་མ་མེད་ཁན་ཅོས་ཏེ་ ཏེ་ནེ་མི་ཀུན་ཏེ་ནེ་སྙིང་ཀ་བ་ང་ཏང་སྙིང་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཅི་ག་མེད་པ་སང་པ་ཁོ་དགའ་མ་དགའ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་སེམས་མ་སྐྱོ་སྣང་ཏེ་ནེ་བ་ང་ཏང་ཟེར་ན་མ་ནེ་ཁོ་རང་གློ་བུར་དུ་སེམས་མེད་ན་ཏེ་ནེ་སྡང་བ་དང་འཇིགས་སྐྲག་དུག་ཆེན་མོ་ཞིག་པ་ཡོང་ཡོད་མོལ་དུག་པ་ཅིག། ཏེ་ནེ་བདུན་ཕྲག་ཕྲ་མའི་སྐབས་སུའང་ཏེ་ནེ་བར་སྲིད་པ་རྣམས་ཏེ་ནེ་ཕྱི་མ་རང་ཉིད་ཀ་དུ་སྐྱེ་བའི་སྐྱེད་ཏེ་སྐྱེ་བའི་ལུས་མ་ནེ་ཇེ་གསལ་དུ་མ་ནེ་མང་ང་མང་ང་མང་ང་གསལ་དུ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 ་ཁོ་ཏེ་ནེ་ཡོང་ཀྱག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཟག་བཅས་སི་མངོན་ཤེས་ཀྱིས་ཏེ་ནེ་ཁོ་མ་འོངས་པ་རང་ཉིད་ཀ་རུ་སྐྱེད་འོ་ཏེ་ན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་རིགས་མཐུན་པའི་ཏེ་ནེ་བར་སྲིད་རྣམས་ཀྱང་གཅིག་གིས་གཅིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཐོང་བ་སེམས་མེད་ན་པ་སྐྱོ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་འཁྲུལ་སྣང་ལེ་ནེ་མ་འདྲ་མི་འདྲ་སྣ་ཚོགས་ང་ཏང་འབྱུང་ངེད་མོལ་དུག་པ། འོ་ད་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕྱི་མའི་ལུས་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨ་ལེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ང་ཏང་ཐོབ་རུང་ཏེ་ནེ་ད་ལེན་དགོས་དུག་ཧེ། ད་ཏེ་གཟུགས་པོ་ཏེ་ཁོའི་ཕྱི་མའི་ང་ཏང་ཏེ་གཟུགས་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ནན་དགོས་དུག་ཧ་ལ་ཏེ་བས་ན་སྐྱེ་དགོས་དུག་སྙམ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ཧ་ལ་ལེ་ ཡ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ལྷ་མི་རྐང་བ་ཏེ་ནེ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ང་ཏང་ལུས་གཞན་ཁོ་ཅང་མཐོང་བ་མེད་དུག་པ། ཏེ་ནའང་ནེ་ཅིག་ཅིག་ཨིན་ན་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་ནན་དགོས་ས་ནོག་མོལ་ཏེ་རོག། ཏེའི་སྐབས་སུ་ཏེ་ནེ་རང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཤི་སྟེ་ཨིན་པ་ཐག་བཅད་ན་ཏེ་ནེ་རང་གི་སྔན་མའི་ཏེ་ནེ་ཤ་ཁྲག་གི་ལུས་ཡང་ཁོ་རྩལ་ཆེ་ཤོས་རུ་ག་ལེ་ ཅོ་ཅོ་ང་ཏང་རོ་ཙོགས་པོ་འོ་ད་ཏེ་འོན་གཉེན་ཚན་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་མེ་ཡ་ཧྲགས་ཏེ་མེད་པ་སང་ཡ་ཁ་ཅིག་གི་ཏེ་རྡོ་ཡོ་ག་ཀ་པི་ཡ་ང་ཏང་གོག་པོ་སོང་སྟེ་སུ་རུལ་ཏེ་སུ་མ་ནེ་ཁོ་རང་པ་ཅང་མེད་པ་སང་ཏེ་ནེ་རང་ངི་སྔན་མའི་ལུས་སི་ནང་ཏེ་ནེ་རྣམ་ཤེས་ཡིད་ལུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འཇུག་ཤེས་སི་སྐབས་པོ་མ་ཏང་ང་ཏང་ཐོབ་པ་མ་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་ད་ཏེ་ན་ཙོགས་དུ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ད་འོ་ཡི་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཅི་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ད་བར་དོའི་ཏེ་ནེ་བར་སྲིད་པ་ཧ་ལ་ལེ། བར་སྲིད་པའི་བར་དོའི་ནང་ང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གཟུགས་སྒྲུབ་ཅེས་སི་གཟུགས་ཀ་གཟུགས་ཀ་ཅི་ག་ཅོས་ད་ཏེའོ་ནི་ནོག། ད་ཨི་ཀ་ནེ་ཡང་ང་ཏང་འཕྲོས་ད་རུང་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཏེ་ནོག། འོ་ད་ཏེའོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལག་ལུས་པོ་ཡང་དུས་ཐོབ་ན་ཐོ་རེ་ནང་སྐུ་ལ་ཞུས་ནི་ཡ་ཇུ་ལེ།